Ang bai tawa, Kahwang ngau ja hake inang. Bidal lang kawe eto. Asok wan debo takap lang eto. Hayaka angba ayongba among de ongkola. Hatüo ayongba angba oiti. Iya ayongba mong ayonge. Ope sangbu bai. Sepa jemo ongko nikuba yongwanba. Aope temane tawa lai he. Tabe me peli len mit yang atas kale lage. Awan de Kahwang nok yang. Kalau Kahwang nok takap mak nai. Ayen wang dang Kahwang. Wang agen yang mau ko takap yang. Nang le bu meleng yang ko nang kadangan yo ke mak nai le. Yo ye bai suku yang mana. Hatüo nok me, saka tin wante, saka shao shi wante, mong toi tai wante, mong wei wante, nang te meng pa nang, shepe jempe yoppe shang wante, Kahwang nang me, hüyange nang mong, hatüo toiye nang pa tapu me, jone tai ebe, tüopa nok, Kahwang nang yakte, hane pha yop nang, opa nang mong me, yao. Amen. Tüo me she, mana pa she, Longkok party tu me nok kaiye. Hatüo Kahwang te kemlak nok. Apa, Aha, Yaha, aja meng me, tamnang. Ongpa she aope iman-e üte i. Tao mongmeiye ngoh. O Jerusalem, nang ching pidun mong me teman ya lakyange ngohnang. Jerusalem chingnyu-a shimei yaomao-e, hüyange üyin shingne linge yipu ngohnang. Hatüowa üme ken me nokponglan pei Israel nokpong ngao tiang kih-e, Youngwanpa te, mingao, moilan te ünmei. Kahwangpa te yelakpe minyongpu pha, hatüo hipak mei, nyih mei, moiman tampu jingne. Üne-o nyi shepupa ne, Deacon Board, üne-o woi woipalan me woi. Program number 2 me. Tüowang-e loklak hymn number 381. Lo epso ma mulan jamshe yongyange lokha. Mulan jamshe sota. Mulan mante mongmei yanang Kahwange yelakpe moiman-a. Program te taiha. Program number 4, Anpon Ngao Ilak. Pajei te hipak pha ni. Yi shi me, yi ai me, kangdem udepa, amei speaker, amei ampa, amei chairman, inya, ju ko, wong ko. Ya, ngan pun ta ilak tu ma. Ini ke yin bai be, ngan pun ta iu yang lama. Pu manok ke, tingau ta kin nang bu ye te ye, yo ba ye arak ke, bai rak ke nang ham. Mong mai ka ami, ibloi, ani kim lili, lau si mong yang kau ye, tanda mong ka ke, si sa ba me, yo tu kim ba yong nang ade, mus man tiang ba ye, anu tu yang kau de, mong mai ka me, kami ta ni me ka tanam tanam nam, u tanya de, hayang mus man si, u sui. Mong mai ya nang, program ni nga tam bu kia, anpon ngau ibu, hai jam jam se mong mai ngau iyang. Yo nga mai ya ngau tam bu ching ne, si. Ne, sa teman program de tai ha. Program number 5, Lai Ilak, Nyana Wanem, Youth President. Ya de ning wonam, to ching ne, ya pai lak ching ne, hipak eptam. Taidam maba, Matthew se nyan ngobu, apu adawa printing mistake onong. Sa tau ilak laya. Ka kanyangan, chapter 28, verse 16 and 17. Ayang chokak isi pu me bu lau. Ayang plan de Kahwang meman. Mong ilak pe Kahwang moimansi. Program nilai ya, program number 6, Mong mai ngau ilak. Tema de ning ngonam. I pailak ching ne, hipak eptam. Tolak hoi ba ni. Longphaoh tang yu ha. Pat tang ka mai na. Long mai long long tong. Longphaoh. Hau hong tang yak tu. Longphaoh. Pu mai nok. Ha ting hong ha chi liang ai. Yu yu nya yu. Longphaoh hong. Sa ka wi hi ting chi ya le. Phau hong na tang pu. Ke yi ya. Phan ka wi ye, yan ka wi ye. Longphaoh hong te pua han te wai nyak pung. Ko nyak chai nyu me, ko nyak li nyu me. Tam te. Hau chang kha u. To ye tau pu tau pu wa. Long dan ji tam ma te. Hau hong le tang wa yo. Kem pe. Chanu li ham tam kha ke. Ho ke nak ka ke. Mong mai ka ke. Ho ka nang. Ka mai ni ma pa ke. Ti kon. Wo ni wo pa dang kim ba. Ham mai len hong ni. Yang la le ya ke. Le hai ma. Ke bo wa. Hi lan lim kha. Jam lan lai kha. Mai ma mong mai yong nang tong. Ke ma mong ko ya hai ke. Ke ma pang wa than thang ka nang ke. Yong mai ye, inwi ka mai pe, ngau tambu nang yen te, ilak pe Kahwang mui man. Program de le iha program number 7, hemlok lak Brigade M, Women of Prayer singona, Women of Prayer lande hemlok lak kine ibak etna. Ketam bu numan iyen de, ilak pe Kahwang mui man pa. Sa teman na, cricket pi teman tai be hipak yu bu. Jangonang tau jing ne hipak yu bu pa teman pai. VC chairman ide hipak phai tam na. Public pang yu ham. Mam mam tu te ini si si mo ngai na ni yang mo nang. Program ma yimo ya pui, hipak yu na, hemlok lak ching na prekit pi ma nying a tambu kia, sausan yu lande hipak phai tam na. Yong mai bu, emi mai. Lok tambu numan da minyong phana. Numan lok ku teman context pai yong a phena. Yong mai bu, ingwing amai, an yau meaning amai phe. Lok ketam bu numan da anyai Kahwang mui man si se. Hadu ngau pawe idam nang. Anu sausan yulan ya yitiba. Sausan bacha utumana, iman phe. Sa teman na nginang tau jing na itu yong e mong mai yabu, mong mai ngau i tam nang. Sa teman da tan ngo bu Kahwang lak hipak ngonang, tau jing ne, Kahwang ngau pa teman da ating lak lak jing ne, Kahwang ngau he teman ngonang, tau jing ne, Kahwang ngau a ye jai gam a teman da ating lak dua, yok lak. Tau teman ba yok pui bak yak. Yan ye ba Jisu, nang a jau khum jing de ating lak bu mong hum phai, nang Christian lan au yan ong ngo ya wei. Nok ko ba, tau ba, yup nok ala tau ong ku kai, tau man ya ha. He yang e, ating lak bu me anyai, nang song tau o ba ye. Nang au chai lak na ni na setem yang nang, nang ra ba nang e chunya. He yang e, si ba jim ba lan tau man e sei, Kahwang nang ye lak ba. Achau ya ha wui bu yang wala tam ha. Nang ngau ngau e bo bong ala yu yom nang, nang mong e yau. Amen. Mala sa. Ya mong ajen mong boi bu ba. Yang e kana dei ku long ku bu katalan ku ya no bang ya Kahwang yom nok ala e, teman mui lan e tau ba. Hiki bu ya pan tau lak na jing e Kahwang de chu de yu yang e yo batan bu kie, siang ngau e akung wang bu kie, ya pan cha phei ma cha sa ling pa ye. Te ya tui na meng a tam bung ye wan de, teman khong ko bu Kahwang da men yong bu ha. Ha yang a tau ba tui seu ye lak pa, sa teman phei wang sem ba bu ang ba i bu kie, ha tau tui seu ye lak pa continue teman kan cha mong cha na meng e, si ba jim bu me ating lak bu tui seu cha ma yong yang e ye lak pa, Kahwang ang jing se ma yau ma tam lak na jing e, mui lan ngang a u se mong mai bu men yong pha bu. Atau ngau, tau teman phei inang. Anye na se, hami teman phei mong mai ngau iba ibu kie. Hatau ma teman mui lan yak um yang mana. Atau yuk nong me pa sa sahaya je, tikal lan sahaya je. Hüyangpoi teman members kau kau bu yak um yang mana. Hüyangpoi teya tüopa yopnok üla te ongwante, moilan te yak te kyange toi lingpu hüyangpoi, hünghao-a üshaha te phapu jingne, no tampu, jamshepu shaoshanpalan te mongmei teinang. Teman-e ke shipe jimpu me omlak jingne, teman pu meinok mepu missionary nyi ngohnang, teman phei paje Wantin, üne-o paje Langnyei, imni Omkei, she ishipu. Hüyangpoi imni teman phei toishao pangpu jingne, ja-a sha-a dorda tai ngohnang, tüo jingne she yepei, üne-o ja-a tenyih teman phei mission center me taitam ngohpu jingne she, hüke yo moklak yang shipu jingne, teman hei yahyange halan ke mongmeipu nyoi me, imni yo ongpu te ükan ja me mong yo me teinang. Üne-o shanao lilan, hatüolan te ya, hatüo kih-e kahtok me, shekolan-e lokpu kih-e, hüke wipu, yopnok me, yoppe kümpu-a, meiyange mükshao me yeliko. Hangne, teman shao mepa, RCC tüopu khei. Teman jongshao me. Hüyangpoi, üpa jelan, üne-o ünyu ünyalan-a, hatüo kih wipu, yopnok me, yoppe küm me peiyangki. Iman ünyei tüo me jimpu me, Kahwang phei, ünyei honglei mongmeipu kahtalan phei, yonge ngat te sappe jimpu-a, hatüo kihpu, yopnok me, jimwante ünyei ngat te ngohyangki Konyak-a. Ya teman-e electric, ya üpei yangme yongmei jimnang, hüyangpoi, hatüo kih lingyange, tüome petrol mak phei, jim ngohpu mükshao me lika. Chowkidarlan, sawanpa, shiyongpu chowkidarlan konda hei tongnang. Hüyangpoi, hatüo hipak mepu chowkidarlan-a, petrol mak jonyange, hatüo jeilak na jingne, jao hong me yo, yao me, siang siang shi yapoi, wangpen te ngaiyange, hatüo kih ngohpu mükshao me linang. Tüo jingne she, sha-apa temante, yopnok jiyapoi, yong standard, meiye lingnang she teinang. Ünyene she hatüo pulpit shong, lingwante, teman phei, youth pastor, hei toman toman, yonge, hipak phayange, üne-o hatüo kih lingpu meilak she üne-o, leiye yange, hüke lingyangki, mi jingne she yemeipu ngohnok hüyangpoi, teman jingnepa meipu ne she, hatüo kih wang, likyang aoshin jimlak hei, or wangpeng mei jimyahpoi, teman hatüo kih jimlak. Tüokhei, yoppe kümpu, ta ngaopu, shemen lampu, hanghe ngohyahpei, hatüo lili teman tüome ngohwante, ünyei hongleipu phei, teman shipe jimlak na jingne she hatüo inang, üne-o loklei wante, voice, hatüowa, longnok me ngaipu kihpa yengai. No, aope-o tao ne ta me, yong meinang, hüyange yonge, meaningful, yonge voice meipu, teman hatüo kih loklei ye, ta ngaowe tainang. Hongwang, teman phei, mitnyak shu me youth convention jimwante, teyapu phei ünyei, hatüo, yopnok eplak, hall eplak sheang jimwante, jimpu congregation-o, hangke yekem, üne-o, dedicate ne menglakpa, aohepa, revival pa ngohyahpei i yo, Bible aope, apekan me yejon, wangpu apekan me yejon, üne-o, teya tao pongpu kih-e, hatüo mic üme yejonpe, yonge shaoshi-e, waiye, Bible temyange, hatüo kih yahpu, mükshao me ja liyangki. Teya teman te-o hatüo lili she, waipe jinga hokke, üne-o mamam tamtam teman-e, hatüo yopnok epyangki, hüyangpoi hatüo shokonopu taitam kai yeje, teya teman tüome jimyange, ünyei Kahwang ngao jaipu, hüyange, üne-o, hana pha yoppe kümpu kai moiman ne menglak. Kahwang ngao sha teman phei, lai ilak na jingne she phapu nyue, iyang phei te taowe, üne-o, wangwoilak na jingne she hüke inang. Nang hu nang halan-a, kahtoknyu phei shinne ngailak. Hüyange nang wanghe nyipjing, ongjing üpye, hüyange hiyi ngoiye, ja lone tailak. Hüyange nang hu nang halan-e kaiye, kahtoknyu nokphong khongkümkong moiman tamlak. Hüyange Jakob-e shipu mepu lao, hüyange i, üting me Youngwanpa tao me ngohnang, hüyange taowe, taopa yeshingpe ngoh. Hüyange i nyam, hüyange i, hatüo nyoiya hangke nyamlakpa. Hatüowa ülao yeje, Kahwang nok, hüyange hatüowa wangdang tatam. Hatüo me aope teman-e Kahwang ngao iyahpei, hüwante, Kahwang shaoshanpa, Jakob, hatüo phei Kahwange jingne jeppu, hatüo nyoi te leiwante, teman-e, hatüo ngao ngenang. Jakob-a, i shahang oyangki. Hata taiyange, phaonyu yingchong me, aope i ngoh yapei. Tia teman ngenang pukie, Kahwang nok hatüo ke yange yeje. Aope phaonyu yingchong me, wang i nyepe yaopu jingne, i ape kan me, i yepe ka me, leiwante, i saha. Yonge lonely. Ije inaolan yenang, inyu ipalan yenang, yis kema i pheipu yapulan yenang, hatüolan tokyange i saha taiyange, i phaonyu yingchong me, toloimei ngohnang she, i nyampu yaha pei ngohyangki. Hüyangpoi aope i toloimei yapei, hüwante tüo nyoi me, wangdang shongmokpalan, ite paolak nan yene she, onge, enyo, yue, aope nge yapei. Hüwante iye teiyangki. Hatüo nyoi ya, jingne, yin jingne, she, üleng taphei me nyi te ngoi she iwante. Hatüo ngaopu ngenang. Tao yin kempu lam me, yanyange, tao ünu nyi she, ülao, wepalan yak me yejepe, shangha shaoshi yak me yejepe, tao üyin me, ünu hatüo te leiye peipe ne meng kema, tao hatüo nyoi me, nangte yoplak nokpe. No. Hatüowa, nangte yoplak, hatüo nyoi me, tao pila. Hüyange tüopa nyoi ne, tao pithao shen ye. Kahwang shishao me, i hatüo jinge jeppu, yakpu teman-e ngenang. Ünu Kahwang te hatüo janpu teman-e ngenang. Christian kahtalan, temante Kahwange moiman tampu, kame kuan kon mapu ngohyangki. Ünu teman jinge nok me, nyoi jinge meilan mapu ngohyangki. Hüyangpoi, hüke ngoh shipu ne, yoi yoi wongpong me jonne peiwante, Kahwang te yoplak nok wei hah she iwante, hami teman phei, ütam ütam iyangpu kie, hatüo Longphao kahtalan-e, Kahwang te yahpu shingyange, yoplak nan yene she, nyoi jing tanpu te leiwante, teman phei, sa, pu meilok pung ngohnangpu, hatüo nyoi me. Teman-e hatüo nyoi me wipu meilak yang, hatüo nyoi me Kahwang te yoplak, nyoi yatao me linglak yang she. Teman-e, mongpa, Kahwang te yopyange, hatüo nyoi me, Kahwang nok weyangki. Hüyange tüome, yaha me yinyepu kahta mapu ngaiyangki. Ünu nyi shangyu jute wanleipu, yahan mapu ngaiyangki. Yaha üjao toilepu mapu ngaiyangki. Hatüo nyoi me teman tüoke yoppe kemme, ünyu nyalan-e, üpa üjelan-e, moiheman mapu tüo ngohyangki. Hüyangpoi, teman phei ünyu, kahtoknyu ju wan-e jeleitepu te, hatüo nyoi tüoyange, ünu yopnok, nokting üla üla ne ngaipu te. Teman phei, Longphao kahtalan-e, shenge ngaoyange, tenyih teman jim ngohnangpu. Hatüopa, yopnok nok jingne, yahlak na jingne she iwante, teman saha yepan nokpa na jingne, teman phei shang ngohpu, üpa üjelan taiyange, yes kema pena anglan taiyange, Longphao yopnok ne-a, hatüo nyoi meilak shepu jingne, tüo nyoi me, yopnok weyange teman, menyih te ngoi she, yes kema, hongya te ngoi she tüome, teman-e, ünu tanap shon te ngoi she, hatüo yopnok me teman-e, Kahwang te yatüo shinge yopyange, mong tu lui meiye, ünu mong meiye, hongliye peiye. Sa ünu tenyih hatüo renovation, teman-e ünu repairing ne ngaipe nan jingne she. Hatüo nyoi tüoyange, teman-e pe kan me jimlak shi. Teman jute mapu kem yangki. Üwangne, VG kem, hatüo me jimpu meilak heo she. Hatüo me yahpu meining ya she iyen. Üne-o, council te, hatüo council ho yuyange, hatüo ganja, teman yopnok me jimpu meilak ya she iyen. Hüyangpoi, taishang ngohwante, Kahwang me jute phapu. Hatüo te leiwante, hatüopa-o yeje, hatüopa-o yeje. Hüyangpoi, hatüo nyoi, Kahwang te yoppu meilak she, jute peipu jingne. Teman phei, hatüo phao ne ngohwante, hatüo jaolak na jingne she nyoipu nyih. Teman phei video yakwante ngaopu e. Hatüowa teman phei Longphao-e, angnao lüm nok jing üja she ngohpu. Hüyangpoi, hatüo me Kahwang nok pei ya. Hatüo nyoi teman-e jaonang. Tenyih me peiye tao toiling ne ipoi. Nokpunyu pei yang, haoyang ne tao. Hatüo ke ipoi, tüo nyoi me, teman yoplak nok pei ha she i. Üne-o ongyange, hatüo jaoyange tüo kih ngaoyange. Hüke ükong wangpong, tia teman-e, hatüowa üting me, Kahwang te yoplak nok ne, linge shoyange, tia teman-e, Kahwang shishao me, reform tiyange. Hatüowa Kahwang nok she teman-e, li yahyange. Üshong me, hatüo Jacob-e, phaoyang ma shalaiye peipu. Ünu kahtang kaji yang ma shalaiye peipu. Hüyangpoi Kahwang-e i phei tüo nyoi me, tuiling bu mi wante, hatüowa ülao yeji ja, Kahwang nok yang, taowa tüo nyi me, Kahwang sise me, yatüo shingyang yoplak, hüyange, moiheman tüolak she, i mongmeipu kih-e, tenyih, hatüo nokjing-a, hatüo kahpeka, teman phei, lama lama, üshong pe, jone pei nong pei. Hüyangpoi teya me peiye, tenyih me peiye, Kahwang te yoplak nok she teman-e, phanne pha teki. Hatüo nok te peiye, teman jute nungsangpalan, taka tinpalan, yaha me to nyaipalan, meiye i me, wong yenang wong-o palan, hatüolan Kahwang shong te peiye yoppu kaiye, hatüo nok me, Kahwang mepu moiheman mapu tüolak. Ünu nyishepa me, hukap ha ongpu, oka shangpu, moiheman lam mapu tüolak. Ünu hanghi moiheman lam, Kahwang-a phalak kei, hatüo yah peiyange, hatüo Kahwang nok me, teya teman-e, yoppe japu, tüopa nok me, Kahwang te, müktishiwa tampu kaiye, Kahwang te phanne phapu kaiye, hatüo Longphao kame pankon, yes kema, pheinao chinjong yang yapu, yes kema, peinang, Kahwang-e, üyin jilao shangshaolak, ünu moiheman phei ngohlak. Tüokhei hatüo nyoi ne, teman-e teya me peiye, Jacob-e teipu kih-e, hatüowa ülao yeji, Kahwang nok, wangdang tadang, hatüo te peiye, tao toloi meilak she, nyih je yaji teman-e peilak ong. Ai teman-e wipu te, teman-e lingpu te, hatüopa yaphan me peipu te she, ülao, lenyang phei jang, yeteipe, tenyih, wangshim phei teman-e, hatüo Kahwang khümjing teman-e jo. Hüyange tüopa nok te, teya me peiye, tenyih me peiye, hatüowa Kahwang khümjing she, teman-e yonge wangshim phei, yi-ilo. Hüyange tüo nyoi me, Kahwang te, yaje napje, teman-e yo. Teya me peiye, hatüo nyoi, Kahwang yak te phanne pha peiyang pei me. Ngainang me peiye, morning devotion, hanghi yahya pei. Namning she me peiye, town square, hatüo yoppalan, ngainang me peiye teman tüo me yo. O tüopa me yeji, hatüopa ling yeyange üne-o, reopen na open me wate, tüowante teman tüo me jolak. Hüyangpoi, ngainang me peiye, ngaiya me peiye, aoyin yoppe kümpu yahpei, lokke lei hu yahpei, hatüo nyoi me, shaji, hatüowa wangdang tanan, yes kema Kahwang nok she, teipu yaha phei, teman-e, Kahwang te yoppe. Hüyange, Jacob teipu kih-e, shaji tüo me, teman yoppe kümpu kaiye, teman huwa ha, yes kema kahtoknyu, phei shinne, jalone ngaiyange, moiheman tüolak. Hüyange kahtok kahtalan üshei shishe me, moiheman tüopu nyoi ne menglak. Hatüo nokpong me, menge tamlak nanyile. Hatüo kahtok pangkon ne menge tamlak nanyile. Teman-e wangshim phei, ye laowe, ye she, teman-e, jonpu meilak. Tüokhei, teman phei, hatüo inang. Nyishepa me, aope teman-e, Nyishepa Putapa Ngao Lai, hüwante, teman-e nyipu-a. Nyishepa Putapa Ngao Lai, üpong 6 te aope teman lai yahpei. Hüwante, Solomon-e Kahwang te, hatüo Kahwang nok phanne phapu teman-e nge. Hatüo nyoi te leiwante teman-e nyipu-a. Solomon-e Kahwang te tongpu. Hüma tüopa nok, hanghipa tao wi. Hatüowa wanglak-a. Tüoyangpoi o yongwanpa Kahwang, nang shisho me, nang shaoshanpawe, hanghipa yopnang. Tüopa ümmenpu hüyange, yoppu te jaiye. Nang shaoshanpa yoppu hüyange, yoppe topu te jaipa. Hüke aope, tüopa nok yekao te, wangnyak wangngai nange, nang min ampe yekao te, anglak kai she i. Tüo ye me nang mük shon nampha. Tüome, tüopa nyoijing yekao me, nang shaoshanpa-e, yoppu nange jaine oklak. Aope, Solomon-e, Kahwang nok wilak nanyine she, longtatpalante, piwatpalante, üne-o yakai jonpalante, lame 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 mapu, temme tayange, aope tüopa yopnok jawe tamyahpei. Teya teman jimpu kih-e, tüopa yopnok aope jawe tamyahpei hüwante, Solomon-e Kahwang te yotin. Taowe wipu hatüo wanglak-a, Kahwang. Hatüowe yeji. Taowe shime yama lingteki. Hon hei, üne-o, shime yamapu. Sakpa nyan phei, lame lame mapu shime yama lingteki. Hatüo wanglak-a. Hatüo yeji. Hüyangpoi, tüopa nok tak ete me, nang shaoshanpa, tao yoppu hatüo jailak nanyine, nang na hatüo Kahwang yopnok. Hatüo yepe kao te meiyange, nang ne jai yong ne tamba. Hatüo Israel kahtalan, tüopa nokme jimyange, Kahwang nang te yoppu ngelak na jingne. Ülao nyi mepu phei, shemeipu ne, tüopa nyoi te, nang mük jinta angne tam. Hüyange, toman-e tüopa nokme yoppu jailak na jingne, nang na jinte shonge angne tam. Halan jin shemei yangmapu. Yopnok üyong, Jerusalem kümjing, weyange Solomon-e. Otange peiye, hatüowa taowe okpu, taowe shangpu, taowe mane yangpu she. Yes kema, mistrilan mapu te, minyong yepa. Hüyangpoi ka, taowa hatüo shinne meiye ma, wepu tao wanglak a. Hatüowa wanglak yeji, nang yu ompe ne meng kema, nang shüpshe yenangpe ne meng kema. Yes kema, hatüo nokme toman-e yoppe kümpu, nange yejailak ne meng kema. Toman-e halan ke shemei yangma wepu. Hatüowa yewanglak yang. Tüokhei Kahwang, nang toman phei, ompu i toman-e tüopa she. Kahwang te iye yop teman. Tüokhei tiya, Christian kahtalan teman-e Kahwang te ilak. Hatüo nokme, teman-e Kahwang te yopwante. Yes kema, Kahwang te hatüo kümwante. Iye jailak nyoine, nange lingne tampha. Yes kema, iye ngelak hatüo nyoine, nange ngeine tampha. Kahtoknyu mei me shepe jingpu sha yeji, üjao yaha lam moipu phang me, shepe jingpu nyoine tampha, nyoine menge tampha she. Teman-e nyeje, yes kema, hipak pei me, teman-e Kahwang te, hatüo yoppe kümpu. Aope teman-e, yelakpe, woitepu, lüm nga te leilak kei. Hüwante, nyinok, hatüo namnok, Kahwang te kümlak mane ne, tenyih-a teman-a pei nang. Israel kahtalan iman kemman ya, nyinok win. Shipa hilan-e, wepu nyinok. Hatüo ke iman hangshin me, iman kempu she kem ya pei, iman shisho me, iman hatüo nyinok, weyang kempu teman. Hüyange hatüo te, Kahwang te kümlak nok yang. Hüyangpoi tüopa nyinok she, iman-e yawe li yete. Hüyangpoi hatüo te namnolak na jingne, hüyang ngengpalan-e tam ya pei. Hatüopa yoppe kümlak na jingne, Israel kahtalan hanghipa system me, jimlak mo ya pei. Hatüowa yonge pa li e. Yonge i shi jun teman-e. Pastor woiyange. Deaconlan-e woiyange. Yes kema, kumayok stafflan-e woiyange. Yes kema, pangnu halan teman-e. Israel kahtalan-e, nyinok woiyange. Hipak kanja jingne wepu, tüote yonge pang shem hawing. Hanghe, ülaopa lam kih-e, mi yapan te yange, mi mei nyan yange. Teman nok-a hatüo kih-e she, yawe li ye, iye yeji pei. Teman yu meipu shim me, nang me nolak pongpong. Hüyange tüopa nok me, teman phei, phema yangailak jingne.